Bén seûr, mins c'èst fårcémint qui dj' èsteu là. Dj'é vu ça avou qwè. Come on èst, ça va. Qu'èst-ce qu'i gn-a yeû ? Mins rén du tout, rén, ça, non, la djente, èle, nos chamaillons. Dji seû vosse pitite feume, vosse pitite feume, vos savèz bin qui dj' vos in.me. Wè. Oh, qu'èst-ce qui... On-a lo profèsseûr Doudkine, li, c'èst li qui cope lès-alumètes, ça c'èst seûr. Quétitude, Lagouchine èst dins l' dôme. Oh, tant mieûs. Mèrci, èscusez, mossieû Choubèli. Mins, mossieû Lagouchine. Mossieû Bouchali. Vos vèyez ? Bén seûr, ôte tchôse, fårt bén vètu, fårt distingué. On pô nèrveûs, mins distingué. Dj'é compris, tot. I sont v'nus ossi po s' r'trouver. Vos-astez d'acwérd avou mi ? Bén, ây, Jean. On n' vos-a jamés dit qu'on n' mostreut nin lès djins avou l' dèt ? Bondjoû, dji seû l' docteûr Kirilov. Bondjoû, dji seû l' docteûr Kirilov. Dji seû l' profèsseûr Doudkine. L' grand profèsseûr Doudkine ? Dji vou rèvèyî m' feume. Èscusez, mins c'èst urjant. Quand min.me, vos-astez... Bon, bén, ça m' barre, ça m' barre fwért. Ça y èst bon, èle n'aveut nin dandjî di v'nu ici sins vèy on toûrnosol. Quand on marîye on-ome, c'èst po tos lès djoûs d' la semaine, li diminhe ossi. Hé, comint va-t-i ? Bén, qui ? Bén, voste ome, bén seûr. Vos m' dimandez comint va m'-ome ? Ça vos barre ? Bén, bén seûr qui ça m' barre. Qu'èst-ce qui vos prind ? C'èst voste ome. Lèyez-m' rîre. Ène mèdaye d'ôr do concoûrs agricole. Ça n' touche nin, vos vèyez, mins ène niche. Ç' qu'i faut, c'è-st-on-ome bén vètu. Avou d' l'âje, on p'tit chauve, i n'èra nin tot à fét. Ôte djoû, dj'a cassé on tchèye, come ça, tot côp, rén come ça, là-d'ssus. Tot côp, qu'a dit ? Mins mossieû l' profèsseûr. On seûl mode di style, c'èst d'avancî, t'es po s' fé mèmi, èt dji m' fou pa l' vite, c'èst clér ? Ah, mossieû Wilson. Èt asteûre, foutez-m' li camp. Alôrs, vos m' pèrmètez d' causer au profèsseûr ? Dji va vèy, dji va l' ècuser. Dji vos l' dimande, dji cale. Trop tård. Adieu. Faut nin crwêre qui dji seû barré po vèy. Dji saveu bén qui vos folîyes vont touwer vos-amoûrîyes jusqu'à vos cîrs. Ni crwèyez nin qui dj'é peûr, dji seû prète. Choûtez, dou sont vos clés ? Vos trînez d'in piède, hin, mins i faleut trîner pus vite. Vos v'lez sawè si dj'é on galant, vos v'lez vraîmint ? Dji vôrî sawè dou sont vos clés di l'apartèmint. Èt bén, ây, dji n'é onk vochî. Bon, ça va, asteûre, donnez-m' vos clés. Grand Doudkine, alez-î, qu'èst-ce qui vos ratindez ? C'èst bon, dji va y aler. Après l'incendîye. L'incendîye ? I gn-a on incendîye ? Nèni, mins i va 'nn-awè onk. Dou ça ? Al môjon. Al môjon ? Bén, poqwè ? On n' pout nin rèflèchi 5 munutes tot seû. Mins ç' n'èst nin one nuche an ruclèyant qu'i pout 'nn-awè on incendîye. Nèni, c'èst l' cafè. Qué cafè ? L' cafè qu'a stî mètu su l' rèchaud à gaz. Ah, vos l' gaz, ça, mins... Mins là, i n'a nin qu' ça, c'èst po l' fé tchåfer. On cafetière 30 munutes. Mins ça, ç' qui m'embête l' pus, c'èst l' p'tite fute do tuyau do rèchaud. Pace qui l' gaz, c'è-st-on hydrogène bicarboné qui a 36 pour cint di méthane. Èt l' méthane, lu, èst on hydrocarbure saturé. Ça vout dîre qwè ? Ça vout dîre qui ça èsplose. À t't-à l'eûre, ma chére. Mins Alexis, mins dèmeurez vochî. Règnez, mins c'èst trop dandj'reûs, dji n' vou nin qu' vos-î alîdje. Mins si vos sautez, mins, qu'èst-ce qui dj' va div'nu, mins dèmeurez vochî. Non, bon, ok. Alôrs, calmez-vos, dji m'è-n-ocupe. Èt mèrci d' m'a botchî à Alyocha, hin, i gn-aveut longtimps. On héros, dj'é marié on héros. One tchène, one mèson, on-ome, dji rève tot bén d'on seûl côp. Enfin, Nicolas, avou ç' Nicolas. Mins qui qu' c'èst, Nicolas ? C'èst l'ome qui vos apèle, èt l' pére qui vos-a apèlé à mès-èfants. Ah, i faut.